Bu pâng jêh gâp ta si tâm rkăng ndrel Brah Krist. Nây jêng kô̆ trong he ŭch nkah nti ndrel tâm ôi a. Nau he nti ndrel tâm ôi a nây jêng lah he dơn pâng ndrel kđĭn. Hay là dơn pâng ndrel ma Brah Krist, ndrel Brah Krist. He dơn pâng ndrel ma Brah Krist. Mâm nau he dơn pâng ndrel nây. Ngăn nây lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah ăp yơh he saơ tâm rnôk a. Bu mâu gĭt rbăng vât nau blah yơn de lah ê kay thâp tơ̆ ya. Mâu lah ê si tâm rkăng. Si tâm rkăng nây ăp nŏng he saơ phung bu, bu dŏng ƀaƀă. He hăn tâm ntŭk bu tăch ê lah ê, a, mah, mâu lah tăch ê lah ê kông, mâu lah tăch ê lah ê prăk. Mâm he saơ bu vay ndơ ê trang sâk kơ bah, yơn lah ê ndơ ê ngră hơn, ăp ê si tâm rkăng. Bu knŏng gĭt lah ê nau ueh ta si tâm rkăng, ƀiălah bu mâu gĭt ôh yơn lah ê ý nghĩa kơ kay thâp tơ̆ ya, nau ê kô̆ khlay ma nau ê ta kalơ si tâm rkăng. Bu mĭn lah ueh, ơ si tâm rkăng nây, bu gĭt nŏng. Ăp tơ̆ he saơ phung, a, a, ndeh ê phung ê tâm nhih taxi, bu vay pla ndơ ê si tâm rkăng. Si tâm rkăng nây jêng lah nau, nau tâm rklaih. Gĭt jêh lah tât, tât ndeh ê vêu vêu nây, ndơ bu pla nây, nau nây păng lah ê dơi kơl ma bunuyh ji, mâu lah bunuyh khât. He saơ. Nôk bu nây. Pôri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah ôi a he. Tâm nê lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Dơn pâng ndrel he lah ê Brah Krist. Chịu đóng đinh he lah ê, he lah ê với Đấng Christ. Pôri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah he knŏng gay ma ngih Brah phung chroh kơ mĭn lah tâm pe jê̆t ma nguay năm. He lah yơn lah thâm nhuần jêh, he rbăng jru vât jêh tâm nau ê kô̆ khlay yor nau Kôranh Brah nau tâm chuai tâm rklaih. Pôri he knŏng dŏng tâm bar kô̆ gay ma tưh nơh he gĭt. Tal nguay, kô̆ tal nguay gay ma gĭt. A, Kôranh Brah dơn pâng si tâm rkăng he lah ê kđĭn yor ma nau têh gâp. Yor ma nau têh gâp. Nây yơh bôk nau nây. Mâm he gĭt ê lah ê, yơn de lah ê lah tình trạng ê, he lah ê kơ kon người. Ê kon bunuyh, a mâm ê kon bunuyh. A mâm nau kon bunuyh. Yor lah kon bunuyh, he gĭt jêh rah vah. Tơ lah he geh nti, jru, mâu lah he gĭt rbăng jru, tâm nau he chroh. Rah vah mâu hôm geh hôm he nau ê. He vĭ ôh nau a. Yor lah u chô he păng mâu tông ôh nau Brah Ndu ntăm ma păng. Ta bơ nây yơh, ta bơ nau mâu tông nây yơh, he saơ, mbu nâm mâu tông, nau he lah ê. Jêng lah păng mra dơn nau tâm rmal, dơn nau khât. Nau nây yơh, Brah Ndu dăp ntăm ăn ma u che he eo đam lor. Pôri he saơ tâm Nau Ntơm nkô̆ bar trong jê̆t pơh. Plah tê a. Ƀiălah lơi ta may sa ôh play tâm si gĭt năl nau ueh đah nau mhĭk. Yor lah tơ lah may sa play nây may mra khât ngăn. Lĕ Kôranh Brah ntăm ngăn ma păng nơh bah. Ntăm ngăn rah vah. Lơi may sa ôh tâm ê play a Kôranh Brah ăn nơh di lĕ rngôch di ndơ tâm n'gar trao Êđen tâm rnôk nây. Ƀiălah păng ntăm du tơm ê tâm ê nau ê nau khât jêh nau rêh. Kôranh Brah mbơh jêh, kloh rah vah jêh. Ƀiălah ta nây he saơ u chô he mâu tông. Mâu tông, he saơ rnoh ê nau nkhôm ma nau ê mâu tông nây, jêh nơh, ê njŭn ma nau khât ê Pôl păng mra rblang kloh rah vah tâm ngih Brah he saơ tâm Rôm, tâm Rôm nkô̆ prao trong bar jê̆t pe. Yor lah rnoh nkhôm bơh nau têh jêng nau khât. Mah nau nkhôm nây, nau nkhôm bơh nau têh nây jêng lah nau mâu tông. Nau nây yơh ê lah yơn lah tình trạng ê nau ê lah ê nau rêh ê kon bunuyh he gĭt rah vah oh nô ru may. Tâm Brah Ndu Kôranh Brah kơl gâp kơl ăp nơm he. Nau nây yơh Kôranh Brah păng dơn pâng ta kalơ si tâm rkăng yor ma nau têh. Nau. Ti a nây jêng lah nau ê, nau ê nau khât a, jêng nau khât tâm nau rêh n'hâm huêng. He saơ, tình trạng ê lah ê yơn tơ lah tâm linh, lĕ rngôch kon bunuyh kăng he lah ê ƀrư̆ nar, yơn tơ lah ƀrư̆ ê lah ê, ƀrư̆ jru, ƀrư̆ ê tui tê. Nau ê, ê jâk, he lah ê nau ê têh, ê tâm nglay săk. Ti a nŏng he saơ lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Tơ lah mâu geh ôh Kôranh Brah, tâm chuai tâm rklaih, tâm ngih Brah he. Ta ƀon tru. Hên vay tâm nkoch bri tơ lah mâu geh Kôranh Brah, yô̆ Kôranh Brah rŏng ngăn bơrơr bơnong he a. Mâu hôm geh nau ang. Lĕ ăk ntil nau mhĭk, lĕ nau bu tŭn jot. Tâm rnglay săk, jêh ri nau bu tŭn jot đŏng. Lĕ ntil ndơ tâm i klơ săk jăn he. Tâm lĕ ntil. Hên vay nkoch bri. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, Kôranh Brah yô̆, Kôranh Brah rŏng. Tơ lah he ndrel, ƀaƀă ngih Brah geh prao jê̆t năm, ƀaƀă prăm jê̆t năm, puăn jê̆t năm. Ngih Brah he pe jê̆t ma nguay năm. Tơ lah mâu geh ôh Kôranh Brah tâm chuai tâm rklaih he, a mâm he aƀaơ. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Nau nây yơh gâp saơ phung oh mon kon sau he, khân păng mra nau rŏng Kôranh Brah jru têh khôn ngên. Pôri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, a mâm nau păng rŏng nây, a mâm păng, păng nkra ŏng. Yơn tơ lah ê giải pháp của Đức Chúa Trời, a mâm păng. Nau nê păng nơm dơn khât ntrok ta klơ si tâm kăng. Păng nơm dơn khât ta klơ si tâm kăng he saơ. Mâm oh nô? Yor ma nau păng jêng nơm sŏng. He tăng jêh nâm bu he răk a dơn. Pilat knŏng păng jao ma phung Israel pâng ta klơ si tâm kăng, gâp mâu saơ i nau tih nơm a nê bah. Rah vah. Pri đŏng he uănh tâm Êsai nkô̆ 53 trong 5. Bi lah bu ƀư sôt jêh păng yor nau he rlau nau vay. Nê yơh nau păng dơn, bu lah ê păng dơn. Nau sôt rmanh păng yor nau he rlau nau vay. Păng ndơ an tui. Păng tui ndơ an. Păng dơn nau ê jâk jêr an. He saơ, ƀư rmanh jêh păng yor nau kue he. Nau tih nau kue he, nau ƀơ̆ nau ƀơch he. Nau tâm rmal tŭp ta păng ăn nau ngăch prăl ma he. Yor ri he geh nau ngăch prăl, ueh lăng săk jăn yor ma nau păng ê lah dơn nau bu tŭp păng. Pri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Nau ê he saơ, nau plưch sôt păng he bah jêh. Tâm Êsai nkô̆ 53 trong 5. Tâm nê lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Tia đŏng ê Pôl lah. Tâm nau rêh he kăl e. Kăl e, lĕ rngôch he jêng tâm ban pô nây lĕ. He gŭ rêh tĭng nâm nglay săk kơnh. He ƀư tĭng nâm nau nglay săk jêh ri nau mĭn rŏng. Pô ri he jêng kon ma nau hăt janh dadê nâm bu lĕ rngôch bunuyh êng. Nôk kăl e oh nô rôm may kônh wa, tơlah he nglăn, gâp năn lah ăp nơm he, tơlah mâu Brah Ndu Kôranh Brah rklaih, he jêng bunuyh ê hăt janh, bunuyh mhĭk, ri ê Pôl păng nkah tâm ngih brah Êphêsô, nkah đŏng ngih brah he tâm nôk a jêh lăm. Kăl e, lĕ rngôch he jêng tâm ban pô nây lĕ, mâm pô nây lĕ, lĕ nau tih mhĭk he ƀư, he mâu geh ê gŭ ngao tâm di đah nau vay Brah Ndu Kôranh Brah. Pri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, lĕ nau ê sôt rmanh păng, bu dông bu mbang păng. He saơ lĕ nau bu, tơlah he răk rah vah tâm nkô̆ trong a dơh tâm Yôhan he saơ. Mâm nau đă? Bu đŏ, bu lah, bu tanh ê lah ê đon lok. A jêng rtau lok. Rtau lok ê ndơ tâm bri nê, saơ. Bu jăk. Bar pe ndơ lok, lok kranh nê, bu ntăm. Nau rêh ni Brah Ndu Kôranh Brah, he saơ, yor ma nau tih he. Nau nê yơh, bu pâng păng ta klơ si tâm rkăng nê, ma yor nau tih bu he. Pri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, dăn Kôranh Brah kơl ăn he, he saơ tâm Yôhan du rơh nkô̆ 1 trong 7. Jêh ri mham Brah Yêsu Kon Păng ƀư kloh he bơh lĕ rngôch nau tih. Tơlah mâu geh ôh mham Kôranh Brah Yêsu ƀư kloh he, he mâu geh nâm bu kơt eo, oh nô. Dăn Brah Ndu Kôranh Brah kơl gâp kơl ăp nơm he ti gĭt rbăng. Mâm nau Kôranh Brah dơn khât ta klơ si tâm rkăng nê. Ti ăn he mĭt uănh treng êng tâm ăp nơm he. Bơh nŏng gâp dơn pâng kđĭn he lah ê ta klơ si tâm rkăng ndrel ma Kôranh Brah. Gâp dơn pâng, he nơm mâu geh ôh hôm he đă ê lah ê bu a bu ri, oh nô. Pri đŏng saơ ê Pôl lah tâm Timôthê du rơh nkô̆ 1 trong 15. Âk nau tih, nau jâk jêr. Păng mâu geh ôh păng nduih păng a păng ri. Anh păng lah tia: Gâp jêng bunuyh ê tih lơn. He lah ê, gâp jêng bôk ma nau tih. Păng nơm nkra âk ntil nau ueh, nau ndâk njêng tâm ngih Brah. Bi lah păng nglăn tay nau ê tih tâm neh ntu a, ê păng nơm dâl ê khẳng định. Hay là yơn gâp jêng bôk ma nau tih âk lơn. Ê dăn Brah Ndu Kôranh Brah kơl gâp kơl ăp nơm he, ti gĭt rbăng vât tâm lĕ nau ê, he mâu geh ôh nduih ma ur ma kon. Tâm năng he nduih păng a păng ri. Ăn he nâm bu ê Pôl, gay ma dôl mông he pâng ta klơ si. Nau nê yơh păng lah tâm Galati nkô̆ 2 trong 20 nê. Gâp pâng jêh gâp nơm ta klơ si tâm rkăng ndrel ma Brah Krist. Gâp rêh yơh, mâu di gâp rêh ma gâp nơm ôh, bi lah gâp rêh ma Brah Krist. Mâm nau rêh nê? Dăn Brah Ndu Kôranh Brah kơl ăn he rbăng tâm nau pâng lĕ nau tih he ta klơ si tâm rkăng. Mâm nau tih he? Tia ê Pôl păng rblang kloh rah vah, oh nô rôm may kônh wa. Dăn Kôranh Brah nkah gâp tâm yan he lah ê nkah gĭt Kôranh Brah Yêsu nih ji tâm năm 2022 a. Pri he saơ, he uănh tâm Galati. Galati nkô̆ 5 trong 19 tât trong 21 bu nik păng. Tơlah he geh ndrôm samƀŭt. Gay ma he pâng. Ma nau he pâng. Ma nau geh tâm he. Ê Pôl păng rblang rah vah tia. Pô aơ kan bơh nglay săk rah vah jêh: nau văng tĭr, nau ƀơ̆ ƀơch, nau blă blơ, nau mbah rup brah, nau rƀên, nau tâm ƀư rlăng, nau tâm khek janh, nau tâm nach, nau tâm nuih, nau tâm djrel, nau tâm rnglah, nau tâm nkhah pă mpôl, nau keh nach, nau nhŭl ndrănh, nau hay sa, jêh ri lĕ rngôch nau êng tâm ban lĕ. Gâp lah ma khân may: Yor ri, mbu nơm ƀư tih pô nây mâu dơi dơn ƀon bri hđăch Brah Ndu ôh. Nau nây yơh he pâng ăn. Pâng lĕ nau nây. Ê hŏ lĕ ŏng. Ê Pôl păng ŭch lah nơh, ê lĕ ntil ndơ nau blah yơn liệt kê tâm nau mhĭk ƀai tâm nglay săk he, oh nô rŏng may. Dăn Brah Ndu Kôranh Brah ăn he pâng. Tơlah hôm nanao lĕ nau ê he lah ê tâm 15, 16 ntil nê, he mâu dơi dơn ƀon bri hđăch Brah Ndu Kôranh Brah. Nau nê he pâng. Yêsu păng dơn khât ntrok he lĕ rĭng nŭm jêh. Bi lah he lŏ pâng tay he nơm ta kalơ si tâm kăng ndrel ma Kôranh Brah năm. Pâng lĕ nau ê nê. Mâu geh he uănh dơm dam oh nô rŏng may Kôranh Brah. Dăn Brah Ndu Kôranh Brah tăp năng he nâm bu nơm mbơh lor Yôel, păng lah ma phung Israel. Ƀaƀă nduch săk nduch jăn, ƀaƀă nkhêk ao. Hay lah nôk nê he uănh tâm Yôel nkô̆ 2 trong 13. Nkhêk hŏm nuih n'hâm khân may. He xé lòng đê. Kho ao lah nkhêk kađôi pă. Tor muh măt kađôi. Kơt ê phung ê Phật giáo nê, pian dông, pian mbang, pian nơm. Dơi bah. Pian gŭ ta yôk ta lŭ. Mâu geh dơi ê giải quyết ê ndơ nau nê. Blah tia, ŭch Kôranh Brah ăn khân may. Hay lah ê nkhêk nuih n'hâm, xé lòng ra. Tia noh ya, jêh ri lơi hay lah ê nkhêk ôh kho ao khân may, plơ̆ sĭt hŏm ma Yêhôva Brah Ndu khân may. Yor lah păng jêng nơm ueh, jêh ri yô̆ yach mâu gơnh nuih, jêh ri klâng ngăn rgâl ro nau păng ŭch ƀư mhĭk. Tăp năng Brah Ndu Kôranh Brah ŭch nkra phat bang he, blah păng geh nau yô̆ nau rŏng. Blah păng ŭch he plơ̆ sĭt ma Brah Ndu Kôranh Brah. Păng đă he rmal nau tih oh nô. Nau nê jêng he pâng, pâng lĕ nau nê. Tơlah he mâu geh pâng ôh, yơn tơlah he mâu geh jêt đê ôh, he hôm, hay lah ê kơn klen tâm lĕ nau ê nŭm bu Y Pôl păng rblang rah vah tâm Galati nkô̆ 5 trong 19 tât trong 21. Dăn Brah Ndu Kôranh Brah kơl gâp nơm, kơl lĕ rngôch mpôl băl phung chroh he. Tơlah he mâu geh ôh he pâng. He mbơh he ngơi, he brŭ he hăn, he rƀŭn he chroh, blah lĕ nau rêh ơm nê. Rêh ơm, gâp rkêch tay gay ma he gĭt rbăng. Pô aơ bơh nglay săk rah vah jêh. Nau văng tĭr, nau ƀơ̆ ƀơch, nau blă blơ, nau mbah rup brah, nau rƀên, nau tâm ƀư rlăng, nau tâm khek janh, nau tâm nach, nau tâm nuih, nau tâm jrel, nau tâm nkhah, nau tâm nkhah pă mpôl, nau hay lah keh nach, nau nhŭl ndrănh, nau hay sa, jêh ri lĕ rngôch nau êng tâm ban lĕ. Lĕ nau nê, huê âk đŏng. Dăn Brah Ndu Kôranh Brah kơl he yan hay lah ê chuăt lăp kah gĭt Kôranh Brah Yêsu neh nji tâm năm 2022 a. Dăn Kôranh Brah kơl he, he pâng lơi lĕ rngôch nau tih he, nau mhĭk, nau kue he, nau ƀơ̆ he, nau mâu găl he di ta năp Brah Ndu Kôranh Brah. Gay ma he dơi geh ƀon ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Păng lah rah vah tia. Gâp lah ma khân may, tơlah hôm geh pô nây, khân may mâu dơi dơn ôh ƀon bri đăch Brah Ndu Kôranh Brah. Yuăn dơi lah luống công tâm lĕ ntil ndơ he chroh, he rƀŭn, he pah kan ma Kôranh Brah oh nô. Dăn Kôranh Brah ntăm nti, gâp ntăm nti ăp nơm ăn he pâng. He pâng, tăp năng he mâu hŏ geh pâng. Knŏng he kât dơm. Tơlah he kât, mâu lah he chăp, păng mra prơi. Nau aơ ŭch tâm ntât nau pâng nê jêng lah pâng. Yuăn lah đóng đinh trên cột nê. Pâng ăn khât ta nê ro. Tăp năng he, knŏng he chăp dơm dơ nê. Chăp nau tih. Chăp nê jô đê, jô đê, jô đê ma păng. Păng prơi, prơi nê păng plơ̆ tay. Dăn Brah Ndu Kôranh Brah ăn he gĭt rbăng, ăn he pâng. Nŭm bu tia lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, Y Pôl păng ŭch nkah đŏng tâm Galati nkô̆ 5 trong 24. Mbu nơm jêng ndơ Yêsu Krist pâng jêh nglay săk ndrel ma nau păng kơnh, jêh ri nau păng ŭch ta si tâm rkăng. Dăn Brah Ndu Kôranh Brah ăn he ŭch ngăn pâng he nơm ta kalơ si rkăng. Ơ oh nô ru may kônh. Nau aơ lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah nŭm bu nau he ŭch nkah nti, gay ma rlay nkah tâm nau rêh he dôl mông he chroh ma Kôranh Brah. Yêsu Kôranh Brah păng ƀư rĭng nŭm nôch jêh. Lĕ nau kan păng tâm chuai tâm klaih he kon bri. Bi dôl mông he chroh, păng rklaih dơm dam, knŏng he chroh, he dơn, he rmal nau tih, ri dơm. Jêh ri lôch nau nê he pah kan knŏng lĕ ntil nau i ơm he nơh, ăn he pâng lơi, he ngrăm lơi, he mbŭk lơi, he nkhât lơi. Pô ri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Tia nâng he saơ Y Pôl păng nkah tâm ngih Brah Galati, he uănh tâm Galati nkô̆ 2 trong 20. Bu pâng jêh gâp, păng lah tia. Gâp mâu hôm geh rblang oh nô, gâp răk tâm nau Y Pôl lah a. Bu pâng jêh gâp ta si tâm rkăng ndrel ma Brah Krist. Jêh ri gâp ăt gŭ rêh, mâu di gâp ăt hôm gŭ rêh, mâu di gâp nơm ôh, ƀiălah Brah Krist gŭ rêh tâm gâp. Jêh ri aƀaơ gâp gŭ rêh tâm rnglay săk, gâp gŭ rêh tâm nau chroh. Tâm rnglay săk luh lin, lŏ kan, mbơh ngơi, tăch drăp tăch ndơ, nsong a ri to. Ƀiălah gâp mâu gŭ rêh i tĭng nŭm bu kơt i rnglay săk, gâp ê hŏ geh nau chroh. Ƀiălah gâp gŭ rêh tâm nau chroh, tâm nau kloh ueh kơmĭn oh nô ru, tâm pơh i năng pe kah gĭt bah. Tâm pham play Brah Huêng Ueh, tâm tám phước lành. Nau ti rhêt, nau meh rmên, nau ti keh, nau ueh, nau ang, nau răp jăp tâm Brah Ndu Kôranh Brah. Aơ păng ŭch nti ma he ăn. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Jêh ri ma Kon Brah Ndu nơm rŏng ma gâp, jêh ri jao jêh păng nơm. Yêsu Kôranh Brah jao jêh gâp, jao jêh ăp nơm he, he saơ yor gâp, he saơ Y Pôl păng lah. Pô ri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Dăn nau ngơi Kôranh Brah tâm ôi a kơl gâp, kơl oh nô ru may kônh va he. Yêsu Kôranh Brah păng ƀư rĭng nŭm jêh nau tâm chuai tâm klaih he ta kalơ si rkăng. Bi he, he hŏ pâng jêh he nơm ta kalơ si rkăng bơh? Dăn Brah Ndu Kôranh Brah ăn he gĭt rbăng uănh tay lĕ rngôch tâm Galati nkô̆ 5 trong 19 tât trong 21. Tơlah he mâu hŏ geh pâng ôh lĕ nau keh, lĕ nau nach, lĕ nau mhĭk, lĕ nau bai, lĕ nau tâm rnglăh, lĕ nau tâm nkhah pă mpôl, lĕ nau tâm janh tâm hek, nau hay lah ê rŭk rŭl, tâm lĕ nau rêh nê, he mâu dơi lăp ƀon ueh Brah Ndu Kôranh Brah ôh. Ta bơh nau kah gĭt Kôranh Brah Yêsu neh nji tâm năm 2022 a. Dăn lŏ nkah tay gâp nơm, năk vâl gâp, jêh nkah tay ma mpôl băl phung chroh he. Ăn he pâng, jêh lah pâng ăn jêt đê, lơ hôm kât. Lah he kât đah păng prơi, pâng ngăn. Ri ma geh nau ueh maak tâm nau rêh ndrăng he nơm đŏng, tâm nau rêh mpôl băl phung chroh. Jêh ueh maak đŏng tâm nau rêh he gŭ ta năp tâm nau chroh tâm Kôranh Brah. Dăn nau ngơi Kôranh Brah a rgŭ rlay tâm ăp nơm he. He nơm saơ tâm nau rêh he ăn. Pô ri ăp nơm he uănh treng, dôl bung he gŭ rêh, he gŭ tâm nau chroh, mâm hôm văk khan nŭm bu tâm Galati nkô̆ 5 trong 19, 21 mâu lah ƀon. Lah lĕ nau nê, ƀlao lah, Yuăn dơi lah luống công, mâm nê. Dơm dam tâm lĕ nau he chroh, he mâu dơi dơn ƀon bri đăch Brah Ndu Kôranh Brah. Nau a Kôranh Brah dôl mông kâp gân he rmal nau tih, hay lah ăn he pâng ngăn he nơm ta kalơ si rkăng tâm lĕ nau rêh ơm he. Amen.